Zhou etao nou Ramai vei chipao avei koa avei phaizhou kuzhou hai dai phalai jinana, Jisu Khrista nou deiphao mai vei mah haina zhou nou vei thaipeie touyu vei koa hinou etao koa phaizhou soulai. 1 John chapter 2 verse 2 hinou haibüa nou paoe: Alia Khrista puhnou etao mah khaipeiyu baona sei. Alia etao mah likhei donou baimoa, ana deiphao mai hrülai mah donou-a. Zhou etao 1 John chapter 2 verse 2 hinou sübüa süloue. Teile ali hi haotuo tao li hai vahsho dushoyu vahsho ali hinou tophoutoua bue. Alia puhmaitao nou tophoutoua buyu teihi kunou hi dushoyu, mai dushoyu mai ali hai taokhe loure. Süteile hi haokhe nou haolou vanou, sholou vanou, haotuo nou tophoutouyu, mai dusho taokheyu hai zhi ngaoe toue. Chuo haokhe nou tsüchoe. Avei tutu tao tutu taloulai masa, tupaloulai masa ya tsüchoa zhia phia nou bue toue. Haotuo tao hai maimai soua tutarare zhou nou tsüchokhe ni ma, maimai soua tophoutoua bube toue. Chuo mai hai taokhe hi teiya taoshishoa taokheyu teile hi haotuo tao hai tutarare zhou nou ngaopishoa, tuku tukhea, raku rakhea ludu phoe. Ana haotuo tao nou ludu alia ngaolou moe toue. Süteile hi haokhe nou thashoa puhmaitao hi zhaolou loua haokhe nou paoe: Tutu tao thashoa nou avei shoukhe hi tuku loulo, ya kubuyu teile hi haotuo tao hai thashoa nou haokhe vei shoukhe hi tuku loue. Chuo mai hai taoshishoa taokhe puh pfenamaitao taochao tayu the, puh pfenamaitao hi taola tayu the. Haokhe hai mai deisasa, mai nou taosasawa haokhe hai thaita bare she ya. Zhou etao damako hanou sübüa süloue. Zhou haokhe nou haotuo sü vei thaipeiyu vei taoyua, zhou Jisu Khrista nou etao deiphao mai vei mah haina zhou nou, zhou deiphao hinou vei zhai kekoua cross vanou sübüa thaipeie ya zhou etao nou süloue. Deiphao mai alaosou nou Jisu Khrista nou deiphao mai vei mah haina zhou nou thai touyu haina hai tsüpamoa, Jisu Khrista nou thaiyu koa paoshia, sübüa dasha kisouyu alaosou etao nou ngaoe. Teile ali hi Annie Besant yanou kua buyu naotumai ali, British nou vei buyu naotumai ali, puh hai Theosophical vei Society hinou chishoa vasouyu naotumai ali sü nou bue. Puhnou haibüa nou paoe: Jisu Khrista nou cross veiloua thaiyu haina hai deiphao mai vei mah zhou nou moe, alia lah puhvei mah haina zhou nou thaibaie ya puhnou paoe. Muslim mai vei scholars mai ali nou haibüa nou paoe: Teile ali hi Jisu Khrista nou Jammu Kashmir hinou talou vasoule ya, puhvei mission vei vasoule ya talou teile hi puh hai rachiloua, sübüa Jammu Kashmir hinou thaibare, alia puhvei phao hai Jammu Kashmir hi vuabaie ya scholars mai, Muslim mai vei scholars mai ali nou haibüa nou paoe. Mai ali nou haibüa nou paopoe: Jisu Khrista yanou thai buyu haina hai Jisu Khrista chachana moe. Ana Ramai nou Jisu Khrista vei zhaire taoyu mai ali seive puhya, sübüa nou puhnou cross veiloua zhai kekoua Jisu Khrista zhai souloua thai yanou paoe. Sünou cross hinou thai buyu mai haina hai Jisu Khrista chachayu Jisu Khrista moe ya Muslim mai vei scholars mai ali nou haibüa nou paopoe. Ana zhou etao nou süloue sü, Jisu Khrista hai chacha vuzü cross vanou zhai kekoua deiphao mai vei mah haina zhou nou thaipeie touyu hai etao nou süloue. Matthew chapter 27 verse 33 hinou etao nou ngaoloue sü, Jisu Khrista nou Golgotha danou kua buyu, mai peirao vei deichi danou kua buyu phe hinou Jisu Khrista nou zhai kekoua cross veia, sübüa mah mai zhou nou thaipeia zhou etao nou süloue. Zhou Jisu nou thaiyu hai mah haina zhou nou thaia zhou etao nou süloue. Mah haina hai daia zhou etao nou zhu teile hi, zhou etao nou phoubüa zhu teile hi, mah haina hai missing the mark ya kue. Missing the mark touyu zhi Poula hinou chove teile hi, chachi moyu tewe, chachi moyu tewe. Yaosomai alinou puhmaitao vei rai hi nanou soulai touyu teile hi, puhmaitao vei rai shilalai touyu teile hi, puhmaitao nou cho haina hai, shikhaona haina hai, chahayu cho homai, chachiyu cho ali homai touyu hai rai nou yue. Cho haina hai chachi moyu dikuzü Yaosomai nou daia paoe, nou Christian mainou daia paoe toulouzü. Chuo haina hai etao vei ra hi shilayu, etao vei ra peiyu, maitao cha moe ya, puhmaitao nou tsü chuloua süvanou chuo haina hai lai baiwe, pha baiwe. Chuo etao Christian mai ha, chachiyu hai darkha shuwe. Chachi mo dikuzü Ramai hi velou hoe. Chachi mo dikuzü rachi hi khelou hoe. Chachi moyu hai davanou vewe dikuzü etao vei mah haina zhou nou pawe ya, zhou etao nou süloue. E sütasa, chuo mai haina hai thaonou pfüvea peie. Mai haina hai thaonou pfüvea peie, chuo etao nou zhuyu teile hi, mai haina hai Satan haina nou pfüveawe. Satan nou mai haina hai deiphao mai hi pfüvea thoupeie. Chuo etao nou Ezekiel vei chapter 28 verse 17, Isaiah vei chapter 14 verse 12 hinou sü 15 hinou koute chuoyu teile hi, zhuyu teile hi, Satan hai lamo shoyu, rako mashi ali süa, rachi hinou Ramai nou pfüa puhshoa vasouyu rako mashi ali süwe deiwe. Ana puh hi tsü shiyu, tsü vemoyu haina velou vanou, khao phusouyu, zho duyu, e sü adu sounayu tsü mai haina velou vanou, Ramai nou Satan hai deiphao hi huwe deiwe. Ana süvanou Satan hai deiphao hi huyu teile hi, Satan nou puhvei mai haina pfüloua Adam hi peiyu teile hi, Adam nou lailouma pfülouyu vanou, chuo mai haina hai deiphao hi veloure ya, chuo etao nou süloue. Ahai chinanou deiphao haina nou deiphao mai hi etao hi mai pfüvea peiwe deiwe. Daikha vevanou deiphao haina nou etao hi mai pfüvea peiwe deiyu ko, 1 John chapter 2 verse 15 hinou haivanou paoe, deiphao haina leshiyu mai, deiphao vei na leshiyu maitao ali hisü, avei leshiyu haina hai bumoe deiyu hai nou sülo deiwe. Chuo nada veishoyu nada ali, mobile hai deiphao mai sho anou leshishoa pfüa vasouyu na ali süwe. E süvanou etao nou thaoh ngaikhe douma pfüa vasouyu na ali süwe. Mobile haina vanou chuo etao mai souyu alaosou nou vedaowe. Mobile haina vanou yachi paoyu teile hayu alaosou nou vedaowe. Mobile haina vanou Bible choyu teile hayu teile alaosou nou vedaowe. Mai alaosou nou chuo lelou mai alaosou nou church hi velouyu teile hi, vei ra tholouma, vei yachi paolouma, vei Ramai ko avei kilouma, mobile shubailou-a Facebook kyo tayu, mobile shubailou-a WhatsApp kyoyu, mobile shubailou-a mobile games kyo tayu alaosou nou ngaowe. Bible nou paoe, nenou touyu mui mai, nenou khabuyu mai, nenou soubuyu vah veishisü, puhshu Ramai shaki avei soulo deiwe. Church hinou velou mobile kyoyu, church hinou velou WhatsApp kyoyu, Facebook kyoyu hai Ramai shaki soumo vuzüe deiyu enou paonoue. Süvanou chuo mai haina hai deiphao hi vewe. Chuo etao deiphao hi zhuveiyu teile hi, deiphao mai alao hai, poutumai nou poutumai ko, noutumai nou noutumai ko, mai ali nou shikhaona na, mai ali nou shikhaona chivea, süvanou Ramai zü phisouyu, süvanou Ramai nou etou moyu vasouyu mai alaosou nou bue. Haivanou deiphao haina nou deiphao mai hi, zhimai hi, etao hi mai pfüvea peiwe ya chuo etao nou süloue. Asü chinanou mai haina hai lethou nou pfüvea peia baiwe deiwe. Etao vei lethou haina nou etao hai mai pfüvea peia baiwe deiwe. Khaivanou pfüvea peia ya chuo etao nou zhuyu teile hi, Mark chapter 7 verse 21, 22 hinou etao nou ngaowe. Khao phusouyu, zho phusouyu, dutonayu, chi lali dayu, maichi mailu souyu, e mai ngaorai ngaobayu, tsü shichoyu, khulu souyu tsü choyu, haiveishi hai lethou hinou vewe deiwe, lethou hinou pawe deiwe. Sünou haiveiyu etao hai lethou nou pfüvea peiwe. Süvanou Bible nou paoe, nevei lethou haina hai pfüa vasoutouyu lo deiwe, pfüa koutouyu lo deiwe. Monanou lethou nou etao hi mai haina hai pfüvea peia baiwe ya chuo etao nou süloue. Haiveiyu mai haina hai chuo deiphao hi pfütsü chuloure. Süvanou Jisu Khrista nou zhou etao hai zhou nou ve cross vanou thaipeia zhou etao nou süloue. Etao vei mah haina hai-o sabon nou mah dzü ali nou kheshilou hoe doue. Zhou chuchu teile hi coronavirus anou pei shiyu deiphao mai shalai nou ngaopia, deiphao mai shalai nou süvia nou ngaopia nou shiyu alaosü nou etao nou ngaoe. Ana sü buka yuma coronavirus haina hai etao nou süloue sü sabon naloua batsü teisa louti kosü, teisa nou batsü teilou ti kosü virus haina hai etao hi loulai moe doue, etao hi taolai moe doue. Ana etao vei mah haina hai-o südi moe, dzü nou khelai lou hoe, sabon nou sou lou hoe doue. Ramai nou Jeremiah vei chapter 2 verse 22 hinou etao nou süloue. Ramai hai Israel mai leshishoa ku doloue doue. Deiphao hinou tavei kayu, deiphao hinou tavei kayu, te ali sülouya, tasho ali sülouya Ramai nou Israel mai doloue-a zhou etao nou süloue. Ana zhou Israel mai nou Ramai chizü moyu vanou Ramai nou haibüa nou puhmaitao hi süpaoe, zhou nemaitao achizü moyu vanou, zhou nemaitao zhie shayu vanou, nemaitao vei mah haina hai-o nemaitao nou sabon ali nou souloua soda vei dzü ali nou khe buyu mai nemaitao khe khalou houre-a Ramai nou zhou Israel maitao hi paoe. Job nou Ramai hi haibüa nou paoe, Ramai, avei mah haina hai-o sabon nou sou buyu mai, dzü nou khe buyu mai, avei mah haina hai-o khe khalou houre, khelai lou hoe-a zhou etao Job nou süvia Ramai hi zhachi paoyu haina hai zhou etao nou süloue. Zhou etao mah haina hai hali na kheshilou hoe. Jisu Khrista zhai likhei baidei nou, Jisu Khrista likhei baidei nou etao vei mah haina hai khaipeire alahai lou hinou etao nou süwe. Jisu Khrista zhai likhei nou etao vei mah haina hai kheshilousü-a zhou etao nou süloue. Süvia zhou Jisu Khrista vei zhai haina vanou zhou etao hai mah haina hai khailouyu zhai haina ngaoloue. Zhou etao süvia nou Jisu Khrista nou cross vanou zhai kikoua etao vei mah haina zhou nou thaipeia de, etao süsoua thaipeia doue. Jisu Khrista-o maso khaidi moe de, Jisu Khrista hi-o mah teyu alaha doue. Ana puhnou thaiyu hai-o etao vei mah haina zhou nou baie-a zhou etao nou süloue. Deiphao mai shalai zhou nou puhnou thaipeia teyu hai etao nou süloue. Teile ali hi Jisu Khrista nou thaimo tsüve hi Barabbas anou kuo buyu, maishishoyu mai haina hai Jisu Khrista nou thaipeiyu vanou puh hai khailouloue teyu hai zhou etao nou süloue. Mai southayu, mai teidei thathayu, mai vei vatou voshoyu, soushishoa maishishoa deiphao mai shalai nou ngaora, deiphao mai shalai nou Barabbas hai maishishoyu mai ali-a pfüa buyu mai haina hai Jisu Khrista nou thaipeiyu vanou zhou puh hai khailoulouche-a zhou etao nou süloue. Sünou Jisu Khrista nou zhou thaiyu hai-o deiphao hi mai shalai, deiphao nou maishi kana zhou nou thaipeia zhou etao nou süloue. Süthaisü Jisu Khrista nou thaiyu haina hai Ramai nou ngaoloua yu khashoe doue. Mamai süsoua zhai kheyu hai Ramai nou ngaoloua khashoe doue. Süvanou zhou Jisu Khrista nou etao hai zhou nou thaipeia, süvia Ramai nou etao mah haina hai khaipeia zhou etao süloue. Romans chapter 3 verse 24 alia 25 hinou süvia etao nou süloue. Jisu Khrista nou zhou etao zhou nou thaipeiyu vanou etao hai shiyu mai ali-a, chachayu mai ali-a nou Ramai nou etao hai chopeie, Ramai nou etao hai pfüpeie-e. Romans chapter 5 verse 9 hinou süvia etao nou süpeilai. Jisu Khrista lelouyu, Jisu Khrista sülouyu maitali malisü, khailou louyu haina hai ngaoloue-e. Ephesians chapter 1 verse 7 alia 8 hinou süvia etao nou süloue. Zhou John chapter 3 verse 16 hinou etao nou süloue sü, Jihova nou, puhnou Ramai nou, deiphao mai leshiyu le vanou puhnou poutu likhei buyu buyu Jisu Khrista hai deiphao hi süvepeie. Alia puh hai leloubuyu maitali malisü, thaikhaiyu lamoe. Ana teisa halou hoyu hriyu ashi haina hai ngaoloule ya zhou etao John 3:16 hinou süvanou süloue. Sünou Jisu Khrista phoulouyu, Jisu Khrista sülouyu, Jisu Khrista tholouyu maitali malisü khailu pule, puhsü teisa nou ashi haina sü ngaoloule ya zhou etao shiyu larübvü hinou süvia süloue. Kinou lou abuyu, sülou abuyu, choulou abuyu mashi la peisü, puh na Rako Mashi panou Jisu nou ashi haina hai ngaolouteo. Amen.